Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ih nao plơi pla khăp ƀing hăng tlam dah. Kơmơi kiăng thâo kơ hrơi anai, tlam anai jing mơdah yơh rĭm čô kơ ană ƀôn sang Dega ta ƀuh klă thâo mơ̆n kơ bruă mă. Laih dơ̆ng kơ tơlơi hơdip Dega ta ră anai dŏ ƀuh lu kơ tơlơi đing. Grăp hrơi mông tơbiă mơ̆ng arăng plư ta đing. Anŭn tơlơi tui lu mơnuih tơña rai kơmơi gih abih bang bruă hơdră hiư̆m pă bruă tơƀuh bruă ƀôn sang Dega ta sui thun laih. Či ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc tŭ jum kơ ta. Laih dơ̆ng hiư̆m ƀơi. Ñu tŭ jum ta hmâo hrăm ar mơ̆. Laih dơ̆ng arăng thâo krăn tơpul ƀôn tơgŭm arăng yap ta mơnuih pô phŭn pô lŏn hlơi brơi. Tơlơi anŭn tơlơi anai ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing ah kơmơi kiăng mơđung tơlơi yet lĕ ruă ruai mơdah brơi ƀiă kơ črăn lan kơ ană tring ƀôn sang Dega ta. Yua kơmơi ruă ruai lĕ, mơi mă kiăng tơlơi hơdră hmâo tơlơi hrăm ar mơdah brơi kơ ană ƀôn sang Dega ta. Anŭn anai tơlơi hră anai ih ƀuh laih, hră anai tap ñe ƀuh anŭn mă hĭ ñu mal dih. Anai hră anai. Akŏ ñu, nhóm hỗ trợ người Thượng. Kơpul Yuan, Mi lĕ group INC Tây Nguyên Dega. Sŏk phah ñu hmâo kơ tơlơi phŭn, mơit hmâo tơpul Khmer mơ̆. Mơdah brơi kơ ƀôn sang Dega ta brơi thâo. Anŭn yua hơget arăng yap mơnuih Dega. Mơnuih Dega lĕ ƀu djơ̆ arăng iâu phrâo anai ôh, mơnuih Dega lĕ ta mơ̆ng phŭn tơm phrâo thun laih. Ta jing pô phŭn pô lŏn ƀơi anŭn. Anŭn tơlơi Yuan ñu lĕ, phong trào Dega đòi độc lập nhằm khôi phục nhà nước Dega đã được công nhận ngày 27 tháng 5 năm 1900 46. Sui laih arăng tŭ ư, yua ta sui yơh, arăng tŭ ư yua hlâo kơ anŭn laih. Ơi yă met wa arăng hmâo ƀuh tơlơi hră thông tin dih yơh. Jing arăng tŭ ư brơi. Laih dơ̆ng ană met wa khŏm tuan ta tui đưm đă ră hlâo dih tui. Nao pơtlĕ dih krŭ. Samơ̆ rơnŭk đưm dih, ƀu hmâo phara rai lĕ mơ̆ rơnŭk ta anai. Hăng tơlơi lu tơlơi ngă ayăt, đa tơpul dih, đa tơpul anai. Samơ̆ rơnŭk đưm dih lĕ ñu ƀu hmâo bằng chứng mơsĕ ta anŭn ôh, kơnơ̆ng hmư̆ rai tơlơi đôč. Yua anŭn mơ̆ kơ. Anŭn rơnŭk ta anai hiư̆m pă. Hmâo bằng chứng, laih hmâo phŭn akha, hmâo arăng kơdrĕč, laih kơ ta pô laih. Laih anŭn ta ngă, lăm dah kơ thun blan anai, jing abih bang brơi rĭm pul djuai mơnuih Dega, brơi ta thâo krăn kơ ta pô hlơi ta jing. Yua anŭn anai tơlơi tui kơ ta, tơdah ƀu tui. Anai ñu arăng hmâo kông kăp ôh, tơdah arăng ƀu thâo, ta hmâo ơi yă ta ƀu hmâo djai brơi ôh kơ ta, truh anai. Đa truh pơ Mi, đa čar Canada, đa čar Prăng, đa djŏp čar met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta đuaĭ hyu. Anai yơh. Tơlơi anŭn tơlơi đuaĭ hyu anai lĕ, pap ñe brơi kơ mai ƀă. Tơlơi đuaĭ hyu anai, abih bang bruă čar kơmar, ta ƀuh yua kơ lŏn čar sel luč. Anŭn ta mơdah tơlơi yet lĕ anai, hăng tơlơi ta ƀuh, tơlơi hơdip kơ ta ră anai, hiư̆m pă ta jing. Tơdah ta ƀu thâo ôh phŭn akha. Tơdah ta ƀu thâo ôh kơ ta pô hlơi ta jing. Tơlơi anŭn lu kơ tơlơi ta đing ayŏng adơi ƀôn sang. Yua hơdră kơpul mă bruă ƀu djơ̆ arăng ngă brơi kơ ta. Đuaĭ đač ôh. Yua bruă ta hmâo sĭt. Lŏn ala ta sĭt. Lŏn čar ta sĭt. Mơnuih ta lŏn tơpă ngơ ta sĭt. Yua anŭn ta ngă. Anŭn yơh ñu lĕ anai Dega người Thượng chính thức công nhận sắc lệnh do ông Trương Liêu đại diện chính phủ liên bang Pháp Ý được gọi là nước Dega, đất Dega năm 1946. Dân số Dega 3.500 triệu người, hlâo dih, abih bang bruă tui kiă kriê lŏn čar kơ ta pô. Anŭn ñu lĕ chúng tôi người Dega để bảo vệ chính mình. Năm 1950, Việt Nam xâm nhập trái phép nước Dega. Ƀơi yơh, Cộng sản Việt Nam ñu xâm nhập trái phép đất nước Dega. Anŭn anai lu ayŏng adơi plơi pla ta lĕ, bruă ta anai lĕ, ƀu djơ̆ ta hmâo sĭt ôh. Thậm chí ƀing Yuan tŭ čar ta ngă met wa. Ñu lĕ ta pô lĕ ta hmâo lŏn čar ôh. Dega ƀu hmâo ôh. Anŭn ñu lĕ kơ ta. Anŭn anai tơdah ƀu hmâo, hiư̆m pă lĕ ta dưi ngă met wa. Lĕ anŭn anai brơi ta tơña ta pơmĭn kơ lĕ. Ơi yă met wa ayŏng adơi plơi pla, djai hmâo ƀiă ôh, djai brơi kơ ta. Samơ̆ ră anai dơ̆ng mơ̆ ta lĕ dŏ čruk lĕ dơ̆ng mơ̆ ta lĕ ƀu tui kơ Yuan mơ̆ ta lĕ ta ƀu hmâo ôh, ta tui arăng đĭ bruă anai hmâo dơ̆ng sa mơsĭt. Tơdah ƀu sĭt arăng yap ih mơnuih ƀu hmâo lŏn ala ôh. Yuan ih thâo mơ̆ Yuan. Ih tơña Yuan Bắc, Yuan Nam, Yuan Bắc Kỳ ñu trŭn pơ ta. Yuan 54, hlơi dŏ lŏn čar anai thâo. Ñu nao čih pơ ta. Ung Hồ Chí Minh ñu trŭn pơ ta ih ƀuh mơ̆. 54, met wa ayŏng adơi plơi pla ta. Kơ ngă khan. Ƀing puih liu. Đưm đă rơhlâo dih. Mŭt mă tơmŭng. Ngă tơpul Yuan. Leh dơ̆ng hăng kơpul mă bruă. Leh pơčut tơdruă lu ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ lu. Anŭn ană ƀôn sang ta djai tơhmâo tơhnal ôh ayŏng adơi ƀôn sang met wa đưm đă rơhlâo dih. Ih ƀuh tơm rơnŭk. Prăng trŭn ta djai yua kơ Prăng mơ̆, Mi trŭn ta djai yua kơ Mi mơ̆. Yua kơ ta ƀu djai ôh rơnŭk ta anai, ta ƀu ngă kơ lŏn čar pô lĕ. Ta ngă brơi kơ arăng. Tui anŭn ayŏng adơi, plơi pla mĕt wa, kơ tơlơi mơi ƀuh ruă ruai anai, tơlơi mơi ƀuh mơ̆ kơ tơlơi rơngot. Mĕt wa ană tring plơi pla ta dŏ đing ră anai. Wơ̆t dŏ ƀơi Mi dŏ đing mơ̆. Đa tha leh tơpui mơ̆ng kŏ pih leh. Mơ̆ng kŏ pih ƀơi dŏ đing mơ̆ bruă. Bruă anai lĕ, bruă anai ƀu thâo sĭt ôh. Lŏn čar, ƀu djơ̆ lŏn čar ta pô đa lĕ. Tơlơi anŭn ta pơrơngot. Yua dah kơ lĕ ta ƀu hmâo tui tlang ôh. Yuan, hơdră mă bruă Yuan pioh lịch sử kơ Đêga ta pô. Yuan anŭn ta đing. Tơdah ta hmâo lŏn čar anai hmâo pô hlơi ôh, ñăn ta ih nao pơ Mi. Tơdah ta hmâo lŏn ia, ƀu hmâo pô hlơi ôh tŭ jum kơ ta pô. Yua dah arăng thâo krăn ta pô lŏn čar, pă ih nao pă ih dŏ arăng tŭ jum kơ ih. Yua dah ană ƀôn sang Đêga ñu hmâo truyền thống ñu, phong tục tập quán. Ih ƀuh mơ̆ Yuan ñu pơdah. Yuan ñu lăp lañ kơ ta ñu mơ̆. Ñu mă bảo tàng, ñu ñit ñu tơm bảo tàng, hơkă ñu mă, ñu hmâo mơ̆ ñu. Yuan ta hmâo hơkă ôh mĕt wa. Yuan ñu lĕ phong tục tập quán ñu lĕ, ñu lĕ yua sum ao čut ñu áo dài anŭn. Ih ƀuh mơ̆. Ñu lĕ kơ čre ta hmâo ku, jing ta ană ƀôn sang ta hmâo phŭn kha. Čing, hơkă. Leh dơ̆ng, jông kă, ta ngă bruă. Yuan ñu ta hmâo tơm amăng bảo tàng anai tui ôh Yuan. Yuan kơnơ̆ng ñu mă ană, dram gơnam, ană ƀôn sang Đêga sui đuč. Anŭn anai tơlơi tŭm klum kơ mơi ră anai, hăng tơlơi mơdah anai. Anŭn ñu lĕ đề tài, chúng tôi kêu gọi chính phủ Việt Nam nhấn mạnh nhân dân Việt Nam rút khỏi vĩ tuyến 17 Tây Nguyên. Anŭn tơpul arăng dŏ mă bruă lĕ arăng kiăng tơbiă pih pang bruă ană ƀôn sang Yuan tơbiă đuaĭ hĭ, ƀu brơi dŏ lŏn čar ta pô. Yua dah ñu dŏ hăng ta sui leh. Ñu dŏ hăng ta ƀu djơ̆ ñu djru. Leh dơ̆ng brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo pơƀơ̆ng, leh dơ̆ng djru kơ ană ƀôn sang kơđi pơyơr ôh. Ñu kơnơ̆ng ñu thâo prai, thâo sĭ lŏn, leh dơ̆ng thâo sĭ pơtao, pih pang bruă ñu mă sĭ sa đôč yơh. Ñu ƀu djơ̆ ñu sĭ jing kơ ta ôh. Anŭn mĕt wa. Anŭn kơ tơlơi tŭm klum kơ mơi yơh tơlơi anai lĕ pih pang brơi ih ƀuh pơñen thâo klă, anăm hmư̆ Yuan plư ih ôh. Yua thŭn blan rơnŭk ta anai yơh, ta dŏ mă bruă. Pơkiăng bruă ta anai. Ơi yă mĕt wa ta đưm đă rơhlâo čŏng čah đôč mĕt wa. Wơ̆t rơnŭk ih ƀam ñul, rơnŭk kơ kơsor, ơi khua ta đưm đă rơhlâo dih. Dua čô anai lĕ, ih ƀuh mơ̆. Ñu djai brơi kơ leh kơ ta ngă brơi kơ čŏng lan pih pang kơ ta leh. Yua hơget ta ƀu kơnơ̆ng ngă ôh kơ bruă kơ ta pô, ta mă bruă kơ arăng leh. Mơi lĕ lu wơ̆t kơ tơlơi anai. Yua hơget kơ mơi kiăng lĕ ngă bruă kơ arăng, ngă bruă kơ arăng ƀu thâo ôh. Tŭ tui nao kơ arăng yơh, tŭ pơ plơi pla hmư̆ nao kơ Yuan lĕ ôh, bruă Đêga ƀu hmâo sĭt ôh, ƀu hmâo sĭt mơ̆. Hmư̆ ră lĕ khủng bố ta, khủng bố tui mơ̆ ta. Hmư̆ ră lĕ Đêga ta, Đêga ta mơ̆. Hmư̆ ră lĕ ta đaŏ Mi, ta đaŏ Mi tui mơ̆, tơlơi pơhiăp ta. Yua hơget hlâo ta pơhiăp, hlâo ta pơmĭn, ta ƀu pơñen ôh ta pô hlơi. Yua anŭn wa, kơ tơlơi mơi kiăng tlaih čun, ƀiă rŏ ruai. Kơ tơlơi ană ƀôn sang, kiăng pơkơjăp, pih pang phung djuai mơnuih. Ră anai, dŏ mă bruă. Anŭn anăp anai lu ană ƀôn sang mĕt wa khua mơtuan dŏ čar Mi dih. Tơpul kiăng mơdah, brơi ană čar kơmar ta, kiăng hmâo tơlơi đăp năng. Leh dơ̆ng Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc hă anai arăng pơjưh dram gơnam mă bruă hăng kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, hăng Trung Quốc, Nga. Tơ ñu, dăng đảng tơ ñu hă anai. Anŭn anai Yuan hă anai ñu rŭng ai tam yơh, ƀŭk hă anai ñu mơtĕč dar tam yơh. Mi lĕ pơjŭ ui ñu hmâo tơlơi dưi, ñu hmâo tơlơi dưi, samơ̆ mrô sa ta khŏm nao hlâo. Anŭn kơ ta ƀuh yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tlum klum đa lĕ tơkơn Mi, mơi ngă kiăng lĕ tơkơn Mi pơkra brơi. Ta ơi yă ta ji kiăng leh, ta mơ̆ truh dah tơkơn Prăng pơdah brơi, ƀu djơ̆ ôh mĕt wa. Đưm đă rơhlâo dih, arăng ƀuh leh, arăng thâo leh, samơ̆ ta ră anai lĕ hiư̆m pă. Tơdah ta ƀu nao pơdah kơ bruă, tơdah ta ƀu ur, tơdah ta ƀu hia, ƀôdah ta ƀu rŭng ôh. Añ arăng thâo kơ kra brơi mơ̆. Anŭn anai tui mơi rô arwe mơ̆ hrơi tơm brơi tơm dih ih ƀuh leh, kơ tơlơi yơh lĕ anai mơ̆ng anai pơ anăp. Jing tơpul Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, jing tơpul mă bruă kŭm prong, leh dơ̆ng arăng brơi. Yuan anŭn lĕ arăng iâu tơ ñu, ñu lĕ tơdah ƀing ih lĕ ñu čang tơ hơjăn brơi wơ̆t ñu tơbiă, ih ƀuh yơh. Anŭn hơnai tăm ñu tuh an ninh djăp plơi tăm yơh anai. Samơ̆ ñu ngă anŭn tŭ, ngă anŭn tŭ, arăng ăt thâo sel lĕ yang tơ ƀôn sang. Arăng ƀuh kơ tơlơi ñu mơdêč mơdal, ñu ƀlŏr đôč, ñu mơ̆ mơ̆ sĭt lĕ anŭn. Anŭn mơ̆ng anai kơmơi čăm jưh tơlơi yơh lĕ yang tơ plơi pla khăp ieng hăng tơlơi mơdah. Grăp hrơi mông Jrai New Free, brơi ană ƀôn sang sem tơlang. Mơi mơ̆ mơ̆ tơi hrơi mông ôh, mơi mă tơlơi pơhing. Mơi tơlơi phrâo grăp hrơi mông ană ƀôn sang Đêga ta. Yua mơi răk tơ kơ hră yang tơ ƀôn sang. Bap ñu ƀôdah anai. Hră mơdah brơi kơ ană ƀôn sang, iâu mơthưr ană ƀôn sang Đêga ta kiăng thâo krăn kơ lŏn ala, kơ tơpŭ. Leh dơ̆ng mơ̆ng thŭn blan anai, mơ̆ng anai pơ anăp, djru, kŭm gŏp, sa pran, sa tơlơi pơmĭn, sa bruă mă, sa tơlơi pơdah, kơ tơlơi soh sat, sui thŭn leh, ta ji. Sui blan leh mĕt wa khŏm dŏn tơdruă čang hmang kiăng hmâo tơlơi rơngai. Ih ƀuh đa thŭn tha. Iâu pơdơi ji hĭ, thŭn tha ji hĭ, yua hơget lĕ ta yua tơ ƀu djơ̆ tơbiă mơ̆ng, pă pô hlơi ôh tơbiă mơ̆ng kơ ta pô. Yua tơ pơtai hrơi, pơkaih mông. Či ƀai tơ pơkaih mông, jing tơ pơkaih mông tơ kơ bruă kơ ta đĭ. Bruă anŭn ta ƀu dưi ngă samơ̆ ta. Anŭn Jrai New Free jưh, ƀing ta mơruah, ƀôn sang khăp ieng.